Valentine, I got no Valentine, no Valentine, I got no Valentine. I try to make time with people. I got no Valentine. Nobody ain't got time with me, ain't got time for other people. I got no Valentine. No Valentine, no Valentine, no Valentine. So, Short Boss, how come you ain't get no Valentine, man? But I thought you had a girl, man. How you ain't get no Valentine? Boy, if I tell you, the girl who I say I gonna get for Valentine, right now she ain't got no time. And the money ain't reach in time, so even buy a rose, you know, I buy a rose for she, you know, as a small thing for now, but she ain't wanna accept the man. So right now, me ain't get no Valentine. She ain't get no time with me, so me ain't know what to do. But the small gift matters, you know, I mean, the main thing that you try to give she something, although your money ain't reach yet and things, so, like, you know, she's supposed to, you know, understand, got a little understanding. Yeah, yeah, I know the right, but hear what happen, right? I tell she, I say I got some more broom for get sell out and thing, and she go and get the money, right? But, like, they ain't happen. Watch it. If I tell you too, I even buy she, I didn't even buy she a silver chain, me buy, I buy she a silver chain. She told me and said that, oh, she want no silver and them thing though. Silver make it. She tell me that, oh, she want gold. That's what she tell me she want. She want gold, and right now me ain't get the money for buy she a gold chain, you know, give she. So I guess this is it, man. Well, you see nowadays that you try and at least make sure silver chain, you know, you try your money. But eh, so woman got understand and appreciate when a man giving you the, at least the little things matters, you know. They got understand when you get it and when you get it. The main thing you give you something, but eh, at least you gotta accept the silver chain and the rose. But anyways, me and you dey on the same page. You gotta watch them other people love and making love and dress up in, you know, just as a couple and them thing. Because me ain't nobody neither. I say looking, but it don't make no sense, man. Yeah, boy, you see right now we dey on the same page. You ain't get no Valentine. I know it's sad in a kind of way, but then again, too, sometimes it's good for don't get no Valentine, cause you ain't spend a set of money and then when Valentine done, they break up with you. But at least, you know what I mean? She could have accept the silver chain and buy for she. No, keep the chain, man. Keep the chain. You ain't gonna make sense to get no Valentine. Man, you could just go and spend and make a me rose, but the person could have think though, but you know what? Add on something, put it, melt it back and make something new, you know. She said that how that the work I doing, you know, a strip broom and so for a living and thing. I don't understand. At least the main thing you try and the same broom work bringing in an income and thing. She said me, she said the work can make it and thing, man. So right now me know what she ain't do. Ain't get no Valentine. So, get no girlfriend for the Valentine. So, keep the chain, man. We stay without Valentine, man. We stay without Valentine. Yeah, no only for Valentine, they know Valentine, man. It's sad, but yeah. Today is it. It's like nothing wrong. Like, comment, subscribe, and share. Encourage a friend to tell a friend to like, comment, subscribe, and share. You done know. One love, all the way. Short Boss Comedy. Peace out.